Taaneena waanebo beshimuna. Nugusho Yesus Kristos Yordanos haacoocha Yohannisna xammaqiyoona bi bekkiit ooge shuriyooche doyoon daamo qaawimo tunoon Bitsu Abune Hizqeel ingettitone. Gutto maara shimite maarenaati xiqqete baaro Bongi katemoocha qeecinoona baare heechite. Hano Fitsum Teshomichune. በእደ ዮሐንስ ተጠምቀ። Itophiya Ortodokse Tawaade baare kechi daqqoona natinatoona dongille baara ikko qeecinoona baare heecheen xiqqete baaro. Ebi baaro gibene yaabechinoona dabbechino ya igorooch xiqqete xaa'ooch shaagoona baare kexina kotteet baare shafroona baareehete. Gutto maara shimite maarenaati ebi xiqqete baaro Bongi katemooch Kafi, Shekki, Benchi Shekkina Qaabi Oomi guude ahugure sibkete liqe paappaseno Abune Hizqeel dane'i maccoon afaalloona corootoono gedditone. Baaboba baarooch qanniti baare kechi wore boona yaafe kooricooch koteti dojje shafreena'o giddetete. ወአስተርአየ ገሃደ፣ ወአስተርአየ ገሃ-፣ ፈጺሞ ህገ፣ ፈጺሞ ህገ፣ ወአስተርአየ ገሃደ፣ ወአስተርአየ ገሃደ፣ ወአስተርአየ ገሃደ፣ ወአስተርአየ ገሃደ። Liqe paappaseno Bitsu Abune Hizqeel bo immiti dojjoona Nugusho Yesus Kristos Yordanosich kindi bi xammaqiyo nooch ariqqeyoon dojjooch bi tunoon shalligoona noona noona shuniyoona beyemmocho shalligichitone. ስርዓት አዎ፣ ስራውን በውሃ ጀመረ። አዎ፣ ያልታየው ታየ፣ ያልተገለጠው ተገለጠ፣ የማይዳሰሰው ተዳሰሰ። ዮሐንስም «ወደ እኔ ለምን ትመጣለህ? እኔ ወደ አንተ እመጣለሁ እንጂ ባሪያ ወደ አገልጋዩ ነው የሚሄደው። ጌታ፣ አዎ፣ ወደ ተገልጋዩ እንዴት ይመጣል?» እያለ ይከራከረው ነበረ። «አይ፣ ለአንተም ተድላ ደስታ ነው። አንተ እኔን አጥምቀህ መጥምቀ መለኮት ትባላለህ። መለኮቱን አጠመቀ ተብለህ ዝናህ በዓለም ይነገራል። እኔም በባሪያው እጅ ተጠመቀ ተብዬ ትሕትናዬ በዓለም ዙሪያ ይደርሳል» በሚለው ኃይለ ቃል ተስማሙ፣ ተግባቡ። አሁን የቸገረን ዓለም አልግባባ ብሎ ነው። አዎ፣ አምላካችንና ዮሐንስ ተግባብተዋል። ተያይዘው ወደ ውሃው ሂደዋል። ያውም በፍቅር ነው፣ በግድም አይደለም። አንዱ እየጎተተ አንዱ እየተጎተተ አይደለም፣ በሰላም ተያይዘው ነው የሄዱት። «ሌላውን በአንተ ስም አጠምቃለሁ፣ አንተን በማን አጠምቃለሁ?» ነው። አዎ፣ «ስመ አብ ብከ» ነው። «ወስመ ወልድ ለሊከ ወስመ መንፈስ ቅዱስ ህልው ውስቴትከ ባዕደ አጠምቅ በስምከ ወበስመ መኑ አጠምቅ ኪያከ።» በአንተ ሁሉን ሰርቻለሁ፣ አንተ ላይ ስደርስ ግን «አንተን በማን ስም ነው የማጠምቅህ?» ነው ያለው። Liqe paappaseno dojjoon imoona xiqqete shafroon kottiyoona maccena'on xammaqiyoona baaroon boonu baariyemmoch tunitone. Gutto maara shimite maarenaati xiqqete baaro qeecinoona baariyoon dabbite. ወልደ ዮሐንስ ተጠምቀ። Bongi katemoocha awudde baarena'o kashe beeti gichi xiqqete baaro qeecinoona baarete. Eenon michiti baarena'o Shaappi Gabrieli, Baha Gargishi geedam, Andiraacha Medhane Alemna Gidi Gargishina ikkooch heechibeet baaroon no shuuna Yohantene Fiqaadi Qayyemune dabbi wottiboon. Yohaannisina xammaqiyemmoch hallaamoch aro taato tunechi, aro oogo tunechi, aro showona shimaayonon yechito tunechi, showona shimaayonon hallito tunechi. Amoch waahe. Amallene Yohaannis waan bi waato nane immona aro showona shimaayonon hallito, hin ciiche beetona ciichanonon hallito tunechi, bichi shuuno bi hallito tunet Yohaannisina xammaqiyooch waate. And amone biche no tamarimmo. No qeesenoch azziya beetone. No qeejji bet taatoch azziya beetone. No tidaaron gaawucha akabbariya beetone. No haymaanoto getti beet mooyon oogicha kabbariya beetone. No daaddoch noonna tokki beet asheenoona tokka beemoch amo no qaawishe nommona tiitinno no qaawishe getone. And Iyesuus waa Yohaannisna bi xammaqeto amoche tiitinno ne ikkino mideeto. Ama get, ama ye bare raawochena. Ta galaggal yemmoch toonone, ta gaaco ittosh waane qaawan toonone, ittoshin gaaccane ta waato. Ishi bikko eshikki getti beeto konne? Iyesuus Kiristoos. And no bare ashonon bi gaacon, bare ashonon bi galaggalone no qaaweto, no ashon galaggalon no qaaweto. Noon asho galaggal yemmoch, noon asho gaaccemmochani no baron gaaco qaawiyon. Ebiche Yeri shimaajje kindi bi waato. Baaro oogi emirkella yichi kottaaneni tadanato, baaro gallamtinonella baare beete wudda maccena olla bich tocinni beeto won hin gaddoch giddona, UNESCO-ch mazagabet kiinech baarot ne qoodoch hinich giddona ubbi ollella baarine beeto, bare bare kaayina ona, bare bare duubna ona, baronotta mazmurona, Yaaredawe zeemona, ikkittinona bulli ollella gaawchi baaroon bekki beet hinnoona baaraane no beeto. Waama diggona shaggitote? Tokko shaggeto. Konni getote, aabichen tu waato? Meqide Tesfaye, Boonge. Baaroon abicha cinnene, haduru baaroon? Haduru baaro ebi afichoyina baritone, baritinona, hayilona, qeecone. Waama diggona shaggite? Waama tokka shaggeton Yer gallateba. It shigo konine, abichen it waato kayke, nooch it gattamo. Ta shigo Alemaayyo Kebbede gette, ta waato Boongi katamoche Zeere kemoche. Alemaayilla, and no dana beeto gichane, gicha utta meti kinech met enona yagit baarena ona inich kindi betna ona. Baaro amo shaaya yalla arona yeshi eke. Tala gicha natna tona dikke to waamona waatano tayan tane. Illa haduro waaton, illa meta sho bi bet beetoche awudde baaro tunet qoodoch, awudde baare kedoche, awudde baaro waa beet qoodoch, awudde baarone she meta shone waa beeto. Ebi tunet qoodoch hana haduro baaro gaawatone, qeecona ne bi baare beeto, Yer galleteba, ebich bulle mooyona gaawatone. Diggono tonaba. Hala ayyeronon kwan tonaban gaawatone immi shalligone ta beeto. Tophiye Kaatolike baare kexona Jimma Bonge Agere Sibketo Bonge Kidaane Mihret baare kexocha gotto Amarach mite maarenati xiiqqete baaro qeeciinoona baarete noshinayo Selemun Tasemi dabbi minnona qannaytam. Kaatolike baare kexoch yaw xiiqqete baaroon guttuma ara shimte maarenati baaroon baara beton maaddat ya'a, no baare kexoch ara gutte saatoche jammano baare kexoch ge'ana, no coroote siraaton besha'ana, are gubbotta mule qiddaase sine siraato giitoye damba, no qaal kidaane taabooto tsillaaton deqqa'ana, hin aacoch kindito noone, aacoch kindaanoti yemmona, nallefe bushisho kittinnootite, kittinnootitoye gub, aaco baarakete, aaco baaraket aacona no baariketon, no tsabbaleton, ebina and no taabooton de'e baare kexoch, no wottemmo tunemmona, emirikki hinnoona, no kittinnittinoona, noochi kittinnittinon, noochi wonneno kittinnon, no xammaqiyon wocha no shalligaa heecha beeti baaroone getone. Haduri ara guttuma ara shimitte baaroone no ciinnemmona, no kittinnoon wocha'a no andireemmi gooro are loochotta sheexaanoon no nookketo. Sheexaanoon nookkaqqa no kittinnoon andiritonoone getone. Bi no andiriimmona kittinnoon no tihoba no niheena'o no indeena'o giiti wogoo beete. Ebi wogoon wotta and no ooga ariitoye gub sheexaanoon nookkaqqa no iti gooro, ta nugusho wotta hini Yordaanoosoch kindiqqi Yohaannis kishoona bi baarike beegaata. Biich gondo be'i tunaanomon, axaaxo be'i tunaanomon, xalloo tunebe no gondon, no irton, no gonde shuunon bi yittiqqi, bi yedeche Yohaannisna baarikiyoona no axaaxon bi qoodeto, ebiyena ba axaaxon no shuniyaachemmoch wotta, ashi busho tunechi, ashich no yittemmo, yeerin no oogiyemmo, ta nugushon no oogiyemmo, bi halliton bulla no oogiyemmo tuneti, deco tunona, ebiich hini giddaqqa no bulla hanach hinicha Yordaanoosocha no Kaatolike gibene yaabechina'ona hinicha ando no xammaqiyaqqa no iti gooroone noch. No arche bi bari beto, ashi meetona, shiishe meetona, bi memanano bulla hini baare kexo tuneba guudoch beet Kaatolike baare kechi memanane na'o bulla ikkittinoona hinichi giddeta qeeciinoona no baaro, ooge hadurchi baaroon gabinoona, emirikimmoona, qeeciinoona bi baariyo hadurchon bari beto tunemmona, ella andi gooroch wotta woddi aynet biye irto beete, biyo beete, ebi biyon kimma'ana, wotta no akkabaabo, no showo, no woraafo, no guudo diggoona, salaamoona hin irte gooroch beeto bi tunona, emiroona ikke irta allon no baaro, haduri baaroon barihe. Hadurcho bare beto wodde no gibene dabbechino, wonde bare bare gommoch, bare bare kaattoch amoche, bare gibenoch amoche, tuniyaani bare gibeno, gonde gibeno, gibeno woddone, gawe gibeno woddone, aroche gonde gibenoch, tuniyaani gibenoche wotteqi noch ta nugusho waan wotte, Yesus Kristosan wotteqi, Yesus Kristose maach koniyona nooche alla, Yesus Kristosna no dabbi gaata iqqi shalligoyishoona bulliyoona hanach hinich Yordaanoso giddeqqi, bi xammaqe be gaata bulliyoona bi kittinnon bi andiritoona woddi ashoni giddeqqi geta tookkaqqa no baarit baaro tunon emirikkit baaro tunon ta xiishito. Bulle no Kaatolike gibenechina'och, Kaatolike gibenechina'och baa tuniyaanomon hin yeerichi Yesus Kristos ishi xiiqqete baaroon baari beet kittinnena'och bulla waama diggoona shaggitote, no showon, no aageton, yeer diggootuniiba, Itophiyen yeer baarikiba, bi maccon yeer baarikibe immi wocho beshiyo qaawiyo. Kaatolike gibene dabbecho tuneba, Kaatolike gibene dabbechoye maach beto, bulla yeer halit ashushoch, salaam diggo bi tunemmoch, ebi immit diggoona, bulliyoona noona diggoona, waamna tooch diggoona no beddem baaro tunebe bullichona qaatiyo. Tophiye shoashena'ochi ibereeshinon haa'iyona shalligecho tunoona beelitine shuriyon manjeyi dabbiyo qaawihe getona pirezidaantino Taayye Atsqesillaase ingettitonem. Kiinech Gonder Faasiledes xiiqqete baaro gibene shafrona baarete Tophiya haane gaacoche danetaano Tsiyoon Taaddel dabbi mummo giddemmine. Baariye shafrocha danet Ifedri pirezidaantino Taayye Atsqesillaase boo beshit wochona Gonder katemen bekki bete inde baarena'oche xiiqqato ikkone itonem. Gonder kine xibebona bi bekkemmona shafiyaani kiine gaanno tunon malletechi. Gondere macco bare Tophiye shoashena'o ubbe ashi bushoch beshi kiimo bekkimmone itonem. Tophiye aricha beto shalligonane it pirezidaant Taayye ebi shafrunu dabbiyo qaawihe itonem. Tophiyechil ibereeshinon ciinni beshon wokki shalligoona oogiye shafron dabbiyo qaawamo tunon shalligichitonem. Tophiyechi dicco shitte beet showena'on shaaddoch tuno qaawihe itonem. Shaddet aagete tiqqo Tophiyen neexe shalligoona afafniyaani hinnoona guuddi ciino qaawamo tunon shalligichitonem. Ikkenat daggosh no beqqet shaddo worganimmone it pirezidaantenu shalligo shiijjeroona yaabecho mashaamimmona kiino hallo hakkeemmo tunon Gonder kateme bekkeene itonem. Gujje ministerenu Dokter Abiy Ahmedna Gondere katemen andirit gawaatoch ubba galleton gidditonem. Qiiccem bushiisho beegaata keyo hakkeemmo tunon Gonder katemoch bekkete it pirezidaantenu nu shalligoona gaaccimmina oogiyem Tophiye deewon immi wochon beshitonem. Ogeet no ade dabbechinoot gooroch no qanne taane no tish dabbitnon shaahete haane non yaababe Mihret Mam yago geddetechet no ade qanne non tokki gallame gooro abe gallame baaro.